मैं आपने एक चमत्कारी कुआ के पास में ले जा रहा हूँ, जहाँ आप अंदर चिल्लाओगा नी कई भी चीज, तो दोबारा रिटर्न वो दो चार बार बोलेगा। एक बार ट्राई करा देख लो, एक चमत्कारी कुड़ो है। मंगल, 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 मंगल। है? चमत्कारी है कि नहीं? अब देखजो जादू, देखजो जादू। यूरिया है? यूरिया नी है, नी है, नी है, नी है, नी है। नी है। यूरिया ही नी है। है ही नहीं। विदेशा में ठंड पड़े नी तो छोरा ने छोरिया ने सब गोरा गट वी जा, ने आपड़े ठंड पड़े तो मुंडो ने कान ने नाक ने होठ ने सब फाटी जा। बड़ी दुख की स्थिति है भारतवासी। दिवाली पे फटाका ही बैन कर दिया है, अब दिवाली तो पादी पादी ने ज मनानी पड़ेगा। पेला छोरिया केती नी, मेरे को भी शादी नहीं करनी है। ध्यान राखो, वणा के सबती ज्यादा छोरा है। अगर थे कणी शादीशुदा आदमी ने पूछोगा नी कि भाई ये काम में कर देगा कई, अगर वो यूं कहे नी कि मैं सोच के बताऊं, तो समझ जाजो उनकी लुगाई ने पूछेगा। जिंदगी भले ही झंड वेती वे, लेकिन कोई न कोई आपने आईने कही जेगा, थारा तो मजा है हो। जो राते 1-1 बजे और 4-4 बजे अपने सोना बाबू का स्टेटस डाले नी, तो ध्यान राखजो, अबे अबे तारा की शेर में ते आया है। 1 बजे, 4 बजे। अगर आपने बड़ो आदमी बननो है, तो एक सरल उपाय, कणी आदमी का फोन अटेंड मत करो, कणी का मैसेज को रिप्लाई मत दो। वो खुद आपने दो चार दिन बाद मिली ने कहेगा, "घणो बड़ो हुई गयो तू।"